Nah, sudah. Sudah, sudah, sudah. Iya, iya, iya. Alai di penaugasan. Molo hula-hula tulang. Karuba ma da konsep mi nangkaning i, molo tulang. Iya, iya. Iya, nah. Jadi, on do na hubahen i. Lagi. Iya, baru pas. Nah. Baru pas. Bersak. Iya, udah ada poso kamu masuk. Hari Kamis. Simatuana marhula-hula na poso. Hari Kamis. Baik, betul. Mangihuthon, mangihuthon. Uduran, uduran. Iya, iya. Ka simatuana na tukang pikir di mana? Iya. Na sukun do. Dia boi dohonon ibaratna simatuana i. Paribanna ma nuaeng on. Iya do. Ima do. Simatuana i paribanna ma nuaeng na molo. Iya do. Iya do. Alai sukun tu. Alai sukun simatuana ma. Alai molo siangkangan ma tarsongon i ma. Tapi ikut simatuaku dulu. Anggo osok. Tapi ikut, anggo pikun nga beres. Iya. Iya, katurak do jadi. Ide. Iya. Maksudna tusi ma perbandingan. Dan tu gimana lo mangiso hula na poso tau. Simatuana do marhula na poso. Iya, nangkaning ibana pala hutiopi si suta. Ai so ita lai kata ai banna ne kepala ni. Benang butuh sajupe do kunak nggak selesai kan. Ah, sudah beta butuh itu. Rame. Ai lae o nak tu si Marbo. Salah tanggapan. Seri kulo lae marhula na poso. Iya, gawat to, kan masoni masalahna. Molo abang on na rendang na i sebenarna masalahna. Itu masalahna tong pelektan hela i do nangkin i. Eh, perintah salah ini. Pengertian. Maksudku tong, molo ibaen dua tu hela. Salah. Salah, itu ma, itu sih. Itu, itu lah, makana ubah situ. Iya, tarsongon i ma jolo, kan i do. Alai ima pandokna. Tu simatuana. Iya, tong. Iya, tong, hela. Betul, hela langsung pasadaan. Unang jo, unang jo. Lah, lae do na husungkun. Unang lae jo manga, unang lae jo manga. Unang lae jo manga. Pendapat ni lae do na hubahen i do, pendapat ni lae. Mewakili ado. Ai, ini gua, alai gua masa. Nah, pendapat ni lae do na. Baik. Rencana ni lae kan tak lima. Iya. Kan maksud ni lae, lehon ni lae ma tu hela. Kandung. Kandung. Iya. Mewakili hela sada. Iya, tong, ai tantang ni mana? Sada do hela on. Alai mewakili ma helamu. Hela, hela. Di molo. Ai sautulna hela on umpamana. Oh, Pak. Manang ualu hela on. Iya. Molo bagak do, ualu pe boi do. Ndang boi da. Molo hula na poso, ndang boi. Ndang hula muna on. Hula ni daging do. Ndang boi, ndang. Ndang boi da. Ndang masa binege do pe sama. Boi do da. Ndang boi. Boi, boi, terima. Kan i do hula-hula na poso. Tulang hula-hula. Ni na mate do nama berperan. Alai, lae, molo diskusi patok-patok pulo lae. Sono lae, sono lae, sono lae. Sono sotik lae. Lae kesempatan. Sono sotik lae, kan i do. Nga. Pas di. Masih bahas untuk, pas dulu nih. Cukup ma, kalau hula na poso, kan i do. Iya. Cukup ma hela di dulu. Alana adong do pe annon, hula na mangulusi mana. Anggi na da. Anggi na. Sada ma laki manjalo. Tarsongon i ma. Boi. Opat. Opat. Boru. Sada hela kandung. Hela. Hela. Hela kandung, sada. Hela ma, i ma sude. Unang pura hela kandung. Iya, adong do hula-hula ni. Iya. Iya. Adong do hula-hula ni. Hela. Beda da. Kan ma? Dia masalah mewakili boru. Iya, ibotona. Mewakili pahompu anak. Iya. Mewakili pahompu boru, boi opat. Boi do tolu. Kopi. Ibaratna. Boi do tolu. Manjalo ma. Boi do tolu, isi ma. Pahompu, pahompu anak, ale pahompu, parsada pahompu ma sude. Longon ni anak i ma katuri. Manang na sahat pahompu sana, manang sahat boru. Pahompu anak manjalo. Atar hela songon i ma tong. Ale, naung dapotan ma i, pahompu boru. Alana molo i bulan toni, molo i bulan toni, daong sangkut pahompu na sebenarna. Ai masibuan hana, ala hula na poso. Alai molo hula-hula di ginjang. Itu da. Ih. Ai biasana tong, tolu pe lae kan. Ise, ibe baru. Pas. Tulang upan, tulen, maksud tu sono, ya. Biasana i, talean pe tolu. Suka pagi mau lenda. Lupa, ima. Biasana talean pe tolu. Tu hela ni boto dua. Pada umumna. Jarang dia olo manjalo hela na marhahaanggi. Hela niba ma, ompu niba, kota dia to. Hela ni ibotona. Masa 25 ini? Di mana kau beli? Di barat. Nanti kubilang. Apalah. Lima orang hela. Naik semua. Wah, dia belum beli. Mungkin itu karena ini jadi sempurna ya kan? Ora, iya tuh, Le. Ina dia na, cuma nepi hamu. Sanggup dua lagi. Sanggup dua lagi lima. Kenapa? Dia belikan apa? Sempurna dia belikan itu. Ah, gantikanlah sempurna. Iya. Iya, pasti. Aha do, aha ma. Sanggup do halak on ma aha. Istilahna parsusuon na mora. Sanggup do menerima. Umpamana. Eh, alai. Umpamana hamu ma susu. Aha ma alusmu? Pada, hula-hula do susu. Molo hula-hula na poso do. Jangan ngomong barang songoni. Saonari, saonari do. Na hutanggapi hata ni lae an do. Ingkon lae an ma mangalusi, unang lae. Molo hula-hula na poso laku. Maksudhu kan mangido parbinotoan ni lae an do, unang mangido parbinotoan ni lae. Ndang adong i. Ndang porlu. Na boha, au kan na mangido parbinotoan ni lae an do. Ndang na diskusi do hita. Alai tor sai lae mangalusi. Berarti kurang iboto lae dope paredes an on. Memang kurang iboto, kan manungkun do i ma. Manungkun do au, alai ingkon sai lae tor mangalusi atau potong. Ndang pas. Ndang pas sungkun-sungkunmi. Menurut lae, menurut imana pas. Alusi ma, baen. Ndang au huminta pendapat lae, mangalusi. Hula-hula na poso, songon i pandokna, baen alusi. So na husungkun pendapat sian ho. Alai sai ho mangalusi. Poso na roha pe dapot tu siape. Na so ho do husungkun, alai ho mangalusi. I do sala. Kan lae an do husungkun, ho mangalusi. I do na sala. Alusi, alusi. I do mangalusi. I do. Hula-hula na poso. Posisi parbinotoan ni lae an do naeng. Songon i na hona. Ya, baen alusi. Asa songon dia. Ai lagi lae Purba. Tak songon on do tong lae. Ai kan jolo jumpangmu do annon helamuna on. Olo. Iya, ndang boi hamu tong mambaen keputusan. Olo, olo. Ni bahen annon angka hahaanggina. Olo. Hape hahaanggina tolu annon, hape ibaen hamu lima. Ai ima tong na husungkun i kan na nidokhon hamu. Olo, na masituju nama. Bah, umpamana kepingin do hami mangulosi hamu sude angka hela nami. Ris sude. Bah, ima da sungkun hamu. Au do pernah kali si bule kulak minta pakatai. Sude. Kadang-kadang. On lae. On lae, kadang lae do manang sasimatuan lae do main bahasa on. Jalan rok na sana. Ngomong jo, ngomong. Na sasimatua. Da, on ndang sasimatuanku be on. Sian lae do. Sian lae do. Songon on lae. Baru molo. Ai kan lae on sisi. Songon on lae, songon on. Songon on do lae. Jarang dope masa songon i. Jarang dope. Jadi do lae nuaeng. Helana sudena lae. Olo. Molo songon i bahasa ningku. Kan i bahasa ni lae. Olo. On ndang hela on. Na mangalap boruna i do hela. Molo berena nama sude on. Olo, olo. Bere. Olo. I do. Sekarang siulosan do. Kan siulosan. I do jawabanna. Ene tor sai heppo do. Nunga. Si Markun mangalusi. Sian imana ni sungkun. On pe hamu, sude on pe hamu helangku ninna, ida ndang pas be. On paman, on paman lagi. Sada ma helana kan? Ndang hela sude on. Ai bahkan nomor sia. I ma tong, bere do sude on, bere do. Kan tamba parbinoto. Molo songon. Bere do. Begion horbo. Tamba sude. Molo songon i. Pas na didok imana nangkaningan. Molo songon i tamba. Bere ndang hela sudena. Bere nama tong. Memang na songon dia pe lae, so. Ingkon tong do jolo sungkunonmu paribanmuna i. Ai kan pasti dohononna i. Ai jolo maria raja ma bodari. I ma tong. Bage buton pada i do. Ai memang nunga disi sesuatu si ulaon pe sude manang aha pe. Tonggo raja molo di adat. Ria raja ma molo di hamatean. Isi do kesimpulan. Iya to. Isi do siperdebatonon sasintongna. Ai masuk leonna tong, ala ni holongna, ala ni holongna. Ndang laku. Ala ni holongna ndang laku. Ndang laku. Jadi bebau takut. Songon ari au na bebau takut. Ndang na mas. Na manungkun do tu lae an. Songon on ninna. Husungkun tu lae an. Au istilahna na mangido pendapat sian lae an do. Boha tanggapan? I do. Jadi antong songon i. Alai tanggapan sian lae an hupangido. Lae si Purba mangalusi, ndang pas hurasa. Iya. Ai songon on antong. Lae Samosir. Hita minum tuak. Hape tusan ipangido lae pangkataion binege, baen itanggapi tanggapan songon i. Jolo ialusi, baru itanggapi na lain, jolo ialusi. Oh, i ate. I do. Baiklah. Manang isok tirka pe ibia hulu. Eh, au, hurasa parjolo do au minum. Baiklah. Au mau minum cang sudah. Samarinda da, sana. Oh. Jadi kun. Alai kan. Sini ya, Bah. Asa songon i ma jalur. Olo ma jalur. Pangkataion on. Pangkataion on. Olo, olo. Oh, ini jalur. Nang malapata kami guduli ba. Ini jalur. Malapata tu pangkataion. Lapata tu gudang. Akali. Gudang. Setabi mana? Ada sido ada semar. Bosan. Memang wajar do suku sama nih. Tulang nih. Gabe obat pong ma. Kan? Baso. Wajar do suku. Dua surat. Asa diboto li na lu markisi tanggang di nama dia resi. Taruh tebuli. Tapi pergas nggak dulu he. Memang dia lo hidup memang. Juga dua kasus kan. Dia lo hidup sombong jadi na. Jalo lagi. Jalo. Dia sudah kan ini baju sekong lain ini, bamba sekong. Iya. Kalau mau bisa sekarang naik. Kan itu. Di usaha. Jadi tulu kong, apa kong? Iya. 30. Kan? Memang bagak do songon. Aku siapa? Agak ini siapa kata yang pernah itu nang ni. Ala ho kan mangantusi, kan i do na inti. Eh, au mana pandai boy. Dia mau udah pun kan. Lekku santabi da. Alai tung na so boi sauda. Na huantusi do na hudok da. Na hudok. Ndang olo mamora. Olo, olo. Ndang olo mamora. Santabi 10 santabi. Anggo hulahula naposo do posisi lekku, sipangihuthon do. Alana hulahula ni gellengna ma hita. I do lapatan ni hulahula naposo. Nga artina molo pangihuthon ninna, mangihuthon tu ise? Bah. Na tajoloi. Olo, na tajoloi tulang. Parjolo sahali. Hulahula ni na mate. Ba ima tong tulang do hulahula. Ima. Begitu tong. Ima na ihuthon ni hulahula naposo. Begitu tong. Ake ndang ima. Parjolo sahali mangihuthon hulahula ni na mate. Apala laena. Na paduahon ba tulang nama. Olo. Ai molo mate jolma halak Batak, tulang nama na berpedoman. Iya, tulang. Kan i do ba. Tulang do hulahula. Bah kan i do. Ito do hulahula. Hulahula tulang. Ai tulang nama do tulang. Kan i do. Jadi tergantung na mate do i. Bah muse do hononmu songon i. Tanggu tergantung. Bola halak Batak. Makana didok halak Batak, sabola langit tulang. Sonari. Baik. Sonari. Baik. Baik. Kan hita na mangartahon kan. Molo mate boru. Boruboru. Ise na berperan so? Tulangna. Tulang ni ise? Tulang ni boru i. Tulang ni boru i. Tulang ni boru i. Molo menurut au, hulahula ni boru i, ibotona na berperan. Ndang, ndang, ndang. Ndang, ndang, ndang. Hulahula ni boru. Molo hita do. Iboto ni boruboru i na berperan dison. Molo boruboru na mate. Alai molo mate baoa, tulangna na paling berperan. Iya tong, i do, i do. Baen tujung. Monding ma umpamana amang-amangna. Baen tujung. Itona do. Ise silean saput, ise silean tujung. Ndang kuat tu si hata. Nga hudok mate ma imana, tulangna hudok berperan. Ai molo tulangna kan iboto ni. Molo ina, molo ina ma. Umakna do. Molo ina do monding. Ima tulang. Molo ina na mate, ibotona na paling berperan. Ibotona aha. I do ina ni. Imana do na. Tulang na mate i do da. Tulang na mate i do da. Ndang na ibotona. Makana nga berbeda kan. Berbeda, berbeda hita. Maksudna boha do hamuna nuaeng? Jadi marbeda, marbeda. Sadia do diboto hamu sabola langit tulang? Boha do maksudmuna, Rak? Maksudna tong molo tulang, tulang ni omak niba. Ndang i berperan tu omak niba molo monding. Baen tu sada sensasi jo. Tulang ni omak niba. Sada sensasi. Nunga tulang ni omak niba. Mate ma. Omak niba. Omak niba. Molo tulang, maksudna molo tulang ba. Tulang, tulang ni omak niba do. Ndang tulang. Hulahula do. Ndang berabang bah. Molo hulahula ni. Molo omak niba monding, ndang tulang rorobot mangkatai. Baen tu sada sensasi. Dibilang dia. Sonon. Olo. Kan tulang rorobot na mate. Mate ma umak. Umakta. Omakku. Boru aha, boru aha? Boru Tinjak. Boru marga Tinjak ma. Ima na berperan so. Berperan. Ndang tulangku. Ndang, ndang. Manurut saput. Ndang tulang. Tulang ni na mate do. Berarti pas, ndang tulang ni mana, tulang ni na mate. Tulang ni na mate do da. Pas do na mate do da. Eh, tulang ni na mate do da. Ndang gabe tulang. Ise na mate on? Eh, so na ho. Ina, hita cerita ina do. Ima tong. Berarti kan tulang ni boru Tinjak on do tong. Eh, molo tulang ni boru Tinjak marga aha? Bah, ima. Bah, i do da. Unang sala lae. Bah, bah. Baen. Baen songon na didok. Molo mate omak. Boru Tinjak. Boru Tinjak. Ise silean saput? Tulang ni inongmon. Ndang masalah. Bah. Bah. Au ni silean saput. Tulang ni mana da? Ibotona dope molo tulang ni mana. Eh, dia. Molo mangalehon saput. Ibotona. Sian si Tinjak. Ibotona. Iboto na mate on. Sian si Tinjak. I do. Molo tulang na mate on. Ah, ibeberena molo. Molo bapa. Eh, molo om ma istilah. Jadi sarupa. Mana tamu, Bang? Molo monding si Tinjak. Mana tamu? Molo di, molo di. Pamana? Boru Tinjak omakku. Jadi molo monding ma itona. Tong tulangna. Dao. Eh, alai molo monding tulangna. Jadi sarupa. Alai. Atur nama do tulangna. Ai jo, ai jo, ai jo. Baba, baba. On jo, on jo. Baen. Mate ma omakku. Iya. Silean saput, Sitinjak. Sitinjak. Iya. Mate bapakku. Ise tulangna? Gultom. Gultom. Iya. Berarti pas tuh. Kata iyo. Abi haro. Ada daerah pilih dulu kan ini. Tulangna ninna. Gabe hira tulang torus, Mak. Tulangna ninna. Molo boru-boru memang kan tulang. Molo tulang ni omakku. Tulangna. Asing ma jorong, Pak. Anak ibu tulang. Tulangna manangkas. Bao, manu mangkung bao. Oh, olo tong. Alai, alai. Anu ma, ndang Gultom. Molo omak niba monding ma. Molo omak niba monding, sibaen saput, ibotona ma. I do. Molo bapak niba monding, sibaen saput, tulangna. I do pasti. I do. Ada ruang apa sibaen saput? Benar. Tulangna jadi. Tulang. Muse dia do. Gabe tulang, silean saput. Hera tulangna di da. Contoh ma hudokkon. Ala songon on. Bege jo lae. Bege jo lae. Contoh ma hudokkon. Itongku monding. Au mambaen saputna dua. Itongku monding. Berengku monding. Berengku. Adong doli-doli monding tingki i, Sitiopan. Di Simaningkalang. Au mambaen saput. Berengku. Omakna monding. Au mambaen saput. Ima. Itongku. Ni bere ni abang na monding on bawa. Awe lah, lagi bimbel pula itu beda dari tanah. Ayo, boru-boru kan tang. Ayo tong na permasalahan. Dang be tong pas. Gabe belajar hita. Berarti kuncina tong. Pengertian itu nanya, Pak. Iya, memang iya. Molo omak niba monding, ibotona ma sibaen saput. Ibotona. Pas. Molo bapak niba monding, tulangna. Tulangna ma sibaen saput. Iya. Ima marbut. Alai lain lubuk lain ihanna do ra. Lain lubuk lain. Au ma hudalathon. Hudalathon. Dang sa tangan lubu dia be idon do. Iya, iya, pas lah. Desa lain. Ima sibulang-bulangan nenne. Oh. Bah. Ai bah, so nunga gabe terpotong-potong cerita. Iya tong gabe arto, gabe mulak hita belajar. Wah, apa na minum? Ai so dosa taringot i. Memang na belajar i tong so. Ai so dosa taringot. Lapo, lapo politik. Ai so na barani hita berdebat. Molo tingki Olo. punguan ma seumpamana, punguan di Marbun, punguan sama so barani hita berdebat. Barani. Tampil do au. Maksudna i betul. Iya. Asik kata asik. Ala adong kebiasaan ni mo. Sudah biasa. Sudah kita mengalami ini. Biasa menjalankan na benar. Dang ada kecuali. Alai gabe arto, gabe mulak da. Dang menonjolhon diri. Iya. Kita mengalami. Ala sudah mamparrohahon. Dang menonjolhon diri dan Nang i, anggo sude mamparrohahon. Olo, ai na mamparrohahon do hita, ibana tubu hita tanggapi on. Na pilit tu parhata. Iya, iya. Songon i ma na mane. Alana songon on au. Tubu hita tanggapi ma na, alana i parrohahon i ma na. Songon on saotik. Molo au tu jolo. Tukang mangoli do i ninna halak. Ibana mundurang. Dok nian. Ibana mangalehon do marhata asa godang marholong ni roha tu au. Iya. I do. Alana sattusi do saotik ibana boi tahe. Ibana marholong au do tong. Ibana marhata au. Ima. Ibana marhata. Iba tampil. Apa tu tuan honi? Tukang mangoli do ninna. Ni Nunga mate ho memang. on ma so naeng. Molo doli-doli barang do, barang do tulang rorobot. Ayo bola kata dulu. Kan ada Bahasa dulu ya. Kan ada hula-hula. Kan ada Tulang nama tak hula. Tulang. Jadi busuk-busuk kuna. Jadi agak pas do. Molo mahua doli-doli. Ndang adong i hata saput i. Tahu nu saput i tong, au na pengertianku songon do. Apa jo? Doli-doli ma nuaeng. Olo, na mahua doli-doli. Unang jo na mate. Bawa, bawa bukan? Posisina iba anak ma doli-doli. Olo. Adong do tulang robot. Sandiri tulang robot sa mangoli. Ai na mangoli mana tulang robot. Tulang robot baoa i. Pangolian na do asa tulang robot. Olo, asa do mangoli. Ai do. Ai boru-boru. Ai molo doli-doli. Or tulang do adong. Pamana me. Lain ia ke tulang, tulang nama. Ai ba partulang do adong, ba adong tulang robot na so mangoli pe. Ndang mangoli pe imana, lajang dope. Ndang tulang robot. Ai mana? Ai iba naung mangoli do adong tulang robot. Tulang robot on. Tulang ro dung botari. I do. Iba penghabisan. Robot. Ro dung botari. Na dokkon iba tulang penghabisan. Ba daong, i do. Robot. Ro dung botari. Ai, rakke penghabisan, iba tulang penghabisan. Oh, kepanjangan ni robot, ate. Ndang adong be. Jadi lapatan ni tulang robot. Kan nunga. Dia nunga parpudi ro. Ro dung botari, nunga parpudi ro. Tulang nela ni betul. Eh, ima tong. Mangoli pe iba asa tulang ro. Ro dung botari, nunga parpudi ro. Dung mangoli pe iba asa adong tulang robot. Kan nunga botari, nunga parpudi kan? Kan nunga parpudi kan? Dung mangoli pe iba asa ro. Ro dung botari. Ro dung botari. Ndang robot-robot. Eh, lihat itu aja, lihat itu aja. Hasilnya ikan, mana ada? Ndang robot-robot da. Asing di, gawe beda do. Iya, robot-robot aneh. Ro dung botari, i do artina. Robot, i do da. Botari kan nunga. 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 Na huboto da, alai unang sala jo da, alai molo. Sendiri kita molo tulang robot. Tulang ni inanta niba. Iya, pas. Eh, kan. Eh, kan ini na. Eh, na ni oli ni tadi. Mangoli pe iba. Kan dung mangoli pe. Bola kan. Asarot. Ito ni cerita tak tulang ni. Bah. Alai molo i nga be, harus bilang. Ya, ya, ya. Eh, kan nga hudokkon nangkin i. Dung mangoli pe hita. Dung botari pe. Ai, amate, enak ya, ida. Robot. Ro dung botari. Ya, amate, enak ya, ida. Alana, lae niba do martulang, martulang torus. Alana, anggo iba do, ibotona on, lain sombong. Tulang robot. Ro dung botari. Tulang ari. Jadi, on di mana da? On di mana? Bah. Au. Sudah minum? Istri niba i tetap martulang-tulang. Iya. Nga? Olo, ndang adong ongkos. Kan mobil di mana? Olo, minyakna. Istrinta i tetap martulang do tu tulangna. Tulang ni istrina i tetap maribebere tu ibeberena. Alai molo hela on ibebere. On mandok tulang rorobot. Iba naung saut do halak on asa adong rorobot. Eh, kan berikutna mana? Dung saut halak on asa adong tulang rorobot. Eh, ima tong dung berikutna mana? Dung marrumah tangga, dung pompom. Pompom. Ima na didok dung botari. Dung adong pompom, dung adong rorobot. Sebelum pompom ndang boi ro. Boi. Ibe. Adong marulaon do asa masa tulang rorobot. Pompom ya ro. Resmi do pompom. Unang pikiri, ndang dapotmu i molo na pompom i. Lajang dope hita. Lapatan. Adong suruh lapatan. Alana au molo au pe serba tampil do au, agal aso minum. Pompom. Taringot na maraho. Na pompom. Makana, makana so bigi-bigi. Jadi do nang celana. Pas manang ada. Unang pas dokkon. Naposo pe bodo. Beda da. Seri, seri, seri. Dari segi pangkataion nami on nangkaning i dia marhasuhuton. Molo ndang adong marhasuhuton dope. Nang laho saut on, ndang saut dope. Ndang adong tulang rorobot. Ndang adong di pangkataion on, jadi patokan i asa boi tong imana mansapuri. Ndang na pala holan panangi-nangi pe ndang masalah. Asa boi tong ho ba mangalusi da. Alai dung pasaut kan i do. Ise ma tulang istrinta? Ima tulang rorobot. I do, i do tulang rorobot. Contoh songon au. Simatuangku, Simanjuntak. Kan nunga. Tembur. Mulai da. Bege jo. Bege jo. Silaon. Ulas tu di burlas. Adong pe, adong pe muse i. Hata adong pe gomu. Tembur ya. Au lo kamu. Molo saut tu. Oh, ni sok tembur nang lah musan. Tulang rorobot tu si Laoli. Si Laoli. Si Laoli tulang ni. Burlase. Laoli. Ia men. Ai dia. Alai molo tabuat tu habatahon. Halak i na isi ma, teteteran ke, terbenuan na. Kalau mau nama isi kan itu. Jadi au, simatuangku, Simanjuntak. Ima omak ni si Maradona. Si Maradona. Omak ni si Sarah Auliana. Boru Marpaung. Kan i do. Simatuangku. Boru Manjuntak. Tulang rorobothu kan Manjuntak do. Kan i do kan. Tergantung do. Ise tulang istrinta. Ima tulang rorobotta. Iya, pas. Tulang istrinta. Ima. Sian boru Sembiring, Sembiring Perhamana. Tulangna marga Sebayang. Nga? Berarti abang, aku ndang, jolo nga? Aku ndang tulang rorobot ni ma. Ndang tulang rorobot goarna. Nga? Puang Kalimbubu. Ha? Anak beru menteri, anak beru menterina. Ima di Karo. Anak beru menteri, anak beru menteri Sebayang ma. Anak beru menteri Sebayang. Alana mama. Lala jumpa. Ba ai sa boru ko na tu. Asing goarna ibaen anak beru menteri. Adong menteri di halak on. Hape si Laoli kan menteri do kan. Daong, tulang rorobot do i. I ma, i ma. Tulang rorobot do i.